سوال ہمیں نظر آباد کہ امبل کلب ایں، یہ ہمیں جاگہ ہی بوتا، کا کتا عوامی کلب ایں؟ نظر آباد ایگ نہیں، ملک آباد ایگ۔ ملک آباد۔ ایشی ہم بچہ من ندان، ایشی ہم ہمیں کسانی مردم، یہ نظر شرط دا۔ انا ایشی اشکنگا واجہ مومن صاحب بوتا، ہما ٹیم شن بوتا کا، ہما کنن۔ من ندان، بلکہ خدا بچا مومن آ ودی کہ وانگا بوتا۔ مومن ہما ودی کہ وانگا بوتا، ایشانی دو پارٹی بوتا، یکی من چی بوتا، یکی کے بوتا۔ یک واقعاتے ہمیں درمیانا بو نا۔ جو۔ اصل گپ ایشی کہ میں واجہ خداداد حاجی اسلام پیرا، یہ گوری رندان دعوائی بوتا نا۔ تی رندانی دو مرد بھی کشتا، یہ آسیاباد جنگا، یہ ایشی دست توپنگے دست پروشت نا۔ پدا امیتانا گڑا نجبخش کو، ای دو لپتی مولو کے پیرو کا۔ نو ای دست کستے وقتے، تو دانے کہ گاڑی نہ بوتا، ہمیں گاڑی آن گندے شما جس کو، سردارا گاڑی نہ بوتا۔ اچھا۔ نو ای واجہ دست کہ پروشتا، ایشیا بشن کہ اشتر سرا سگتی نہ کتا۔ اشتر سرا سگتی نہ کتا۔ ہاں۔ گاڑی نہ بوتا کہ گاڑی تھا ببرتے۔ اینو سردار نادر شاہ معتبر بوتا نا۔ سردار نادر شاہ وقت بوتا۔ ہاں۔ سردار نادر شاہ غلاما وجہ دے مردگا چوتا تحت سرا کنا۔ آئی گنا شب جا روجا تربتا برتا علاجا۔ گو دا مومن صاحب وانگا آئی نو۔ کراچی وانگا مومنے دپا درا کہ پتا بنا گوشتی، شما وجہ گچکیاں، تو آ گچکیانی خلاف تا نا؟ یہ بھی جماعت گچکیانی خلاف تا۔ ہاں۔ شما یہ گچکیاں ایک بار یلا ندی ہے۔ اس میں واجہ تو کو زیادہ عقل کو پدا محمد چمنی دیما۔ بلے۔ ہاں۔ تو کرگی تھا کو انتا۔ دانکہ من زندگاں، من کسی گچکیا یلا ندی۔ دانکہ من زندگاں، من گچکیاں یلا ندی، چہ من بعد شما چوک وادارے۔ نو ہمیں کسے آلتا۔ منی ناکو رندا جتا، دستی پرشتا۔ راستی دستی پرشتا۔ گاڑی نبوتا کہ گاڑی بکرن تو تم پا علاجہ ببرن تی۔ اشتر سرا سگتی نکتا پر جو اشتر مجو جامنی نی۔ یہ دست درد کن۔ سردار نادر شاہ غلاما چو بردگ ڈولا تحت سرا کتا۔ تربتا برتا علاجا۔ 10-12 مردم بوتا، چار مردم برتا، تا کہ کبڑی راہ، اشاں کہ دم برتا پدا ہم میتا چتا تحتا کنن برا، تا تربتا شا برتگی۔ منا تھر گچکیانی ہما نیکی یاداں۔ دانکہ من زندگاں من گچکیانی یلا ندی۔ پتہ واجہ مومن صاحب پتہ گچکیانی زامات کو۔ اے نو رندا داماد بوتا نا۔ ہاں۔ انو گچکی اپ درائیں گچکی در مومن سنگتا نا۔ آ ودی کسے، آ ودی وانگا بوتا نا۔ ہاں، آ ودی من دو پارٹی بوتا۔ او اشکنگا می نام امبل کلب یک ہاں، من اے من ندانی نے کلبے ما بوتا، ندانی شاہ شباش آج قیوم بوتا مشان ہمیشہ بوتا۔